Ay. Oo. Ano pa ta dai pa ka uminaro? Ay, man, ta malukso ko kan. Duman ka man, maog pa. Ha, magka, Tonton, dai ka maglukso dyan, tab. Kastahan ta ka. Kami linabrikan ka? Dai mo pagsayangon ang buhay mo. Yusuf Taki sa arena. Muho. Dai ka maglukso dyan, Tonton, tab. Hilingon mo talaga. Dai mo pag-uyaman ang buhay mo. Mo na yun. Bigyan mo si Ton, sakin man ililigtas tang, ililigtas ping talaw. Ako pa yung ginagawa mo, no? Tapos siguro lang kita nga bata. Lukso na dun, Tot, lukso na, Tot. Habo ko na, Ma! Pasensya na. Paaram tabi sa indo gabos. Oh, magayon ang pag-igdi, haw. Lukso na kamo. Maurag digdi, madirdiklom na. Kuya, kuya, pwede tabi paghurunan ta muna ini, uta. Dai ka tabi maglukso dyan, kuya, ta. Kuyan. Ay, naglalaad ang Pwede man tabi nindo paghurunan muna an? Namo sa ng cellphone. Dai ka maglukso dyan. Marami pang nagmamahal sa'yo. Maray ka. Isa na ako doon. Mahal ka pa ning ilay. Lintian ka. Oh. Duman kuta sana sa baba, ho, sa muruhababa. Pwede kita duman Ay, kaman makaduman na nakabitay. Pwede, baka ibadol kita kang hukol na dyan sa gapuan, no? Hello, sunod kami dun, lukso na. Iyo man na daw. Aw, pwede siya malukso, tawan kong 50. Di ko na, kastahan kita. Ha? Aha, kasi nanayo makuha kita. 50. 50, haw. Tao, sain, pag nag-ano ka na, sain ka ma- Mapagilid ka duman. Alangan, ka na. Alangan magpatahaw ka. Ay, maagi lugod kita duman. Tas malang kita. Mana, mana, mana. Malukso kamo. Nahulog ka, mana, mana, mana. Malukso ka man giraray dyan. Ay, maagi ako duman. Tas maagi na, malukso ka. Kasi Maagi ka din, makiagihan dyan. Ika, Totot, ha, pumormal ka. Oh, ihulog ko ang 50 na ini, ha. Tapos, kung siisay makakuha ang inot, sa iya na. Doy, ano, tugot kamo, ihulog ko ini ang 50. Kung siisay makakuha, sa iya na ini, haw. Abo nindo. Dida eh. Maniro. Oo, oo, oo. Ata Dondon. Pag makabutas ka dyan, pumakaray ka. Hindi nga, ano ba ya? Ata kamong duwa, bumulta na lang kamo digdi kun dai man sana kamo malukso, ta sayang sana. Dali! Kung malukso, lumukso. Ano, malukso kamong duwa? Sabay kita, oh, para Sige, ama. Ba, alam ba mo? Igdahan ang bado nindong duwa. Dapat sabay kamo. Dai na nindo maigdahan ang nindo, no? Mahulog an dyan doon. Dai turok lang, ha? Sige na, ta. Iyo na ngani. Tas pumagilid tulos kamo. Dai na kamo mag-irarom. Ini na, malukso na ining duwa, oh. Sabay kita ngani. Takot. Oto na lamang si Totot, ho. Oto na si Tot. Malangoy na lamang si Tot buda si Litaw. Oto na si Tot. Pumagilid tulos kamo. Uto na lamang si Tot. Mga maluya man ining sakuyang mga Sabay kita doon, mas maging pagsabay. Ining duwa kong manok, o, sige sana ang patuklingan kan duwang ini, oh. Abo, kung sabay mo yan, ano? Oh. Humara na kamo dyan kun dai man, ako malukso. Hindi nga. Oo. Ito na lamang si Tot, naglangoy-langoy na, haw. Ning urag. Siram sana. Duman na sana kamo sa baba. Duman na sana kamo sa baba, Noy. Hoy. Kung dai man sana nindo kaya dyan sa halangkaw, duman na sana kamo sa baba. Sige na. Basta pakalukso, kung sakali malukso kamo, pumagilid tulos kamo. Tanganing goods. Yan na, yan na. Mabilang akong 10. Saro. Duwa. Tulo. Apat. Lima. Anom. Pito. Walo. Siyam. 10. Wow! Nakalukso si Raymar. O, ano, Dondon? Dai mo kaya an. Baka mawalat ang kalag. Wahay! Buli ning urag kan Dota, naglukso na. O, pagilid na kamong duwa ta, ayunan. Pwede ako din, ako malukso ta bad mo, no. Kastahan kita dyan. Sira, magayunon man digdi. Comment! Comment show! Magayunon palan maglukso. Gari muya ko man maglukso ko, di. May ano kaya ako, may dara akong bag. Baad no madumog. O, mataram naman kamo, takot ako. Yan o, may bag kaya akong dara. Kaya di ako makalukso. Maray pa sinda nakalukso. Pero kan dati, nakalukso naman ako digdi. Nawalat so kalag ko. Sige. Mga maurag ining mga makusugon ang buot. Karulukso igdi. Ano man lang yun man, Totot, pangiton. Siguro kang gamadya. Ato na, pagirilid na sinda. Mahali naman ako igdi ta ano pa ma? Tela, mamalukso dyan. Mapapiste.